Dvdvm nø dèní nø vzø̀mnaq mvshǿl shø̀nlv́m íe. Wedø rvt nø vzø̀mnaq nø kadø í yv́ng kèní bung long we kadø íe wa dang kaq svmaqse. Shànshér kàru taq kèní yv̀nglv́m wa í a. Gvray pè pv́n mv́n dv́ng bǿà mèpvng gvzá vnvp dø byo dø Eden kol wàng taq vl dvzá rò nø í yàng í nø gø we mvzá taq nø Adam Ewa kaq cáng pè í vlø nò nø cáng pè jòrá mì kvt Eden kol wàng yv́ng kèní angní nø tok bǿà nø we yv́ng kèní màlá nìò. We rvt nø inìgø cáng pè kaq nø shø̀ngsháng tiq ni nà svng ngélv́m kà rvtlv́m v̄le vl yà ngàò. Wedø í rvt nø í we dèní shø̀nlv́m nø we pè nø mø̀í cáng Satan pè nø shø̀ngsháng tiq pè íe wedø. Ka wedø Gvray pè kà rvtlv́m íe vl yà ngà pè nø shø̀ngsháng dvt dvt ang nø wedø v̄le shìni. Inìgø lv̀ngdø̀m taq angní lv́nglv́m wà we tiq pè íe. Ngàmaq døni rvgaq tø̀m vsvng í we ngàmaq døni í we dèní la ang nø vl nø v̀lá mì shá kagǿí we nø shá nø mvsháshì. Inìgø akvt nø v̀lá mì wa lòng tvlú ang nø ang kaq svng adø tvre dvgǿ ao nø shvrà dvgǿ ao nø í rì nø akvt nø tvné dv́ng bǿà lv́m dø íe. Akvt ang bolv́m lòng cāò we wawa íe. We cit wawa shvni akvt nø rà we íe. We dø í rvt nø akvt nø yùl ráì wa lòng kaq svng ngàmaq dø dvm vshat ràe. Wekvt nø vzø̀mnaq wa we nø dvtan 13 tut 1 ciq taq shø̀n yà ngà we taq nvmuk dvrá kèní léshì long lú ngì wa nø shø̀n we í we. Vzø̀mnaq nø nvmuk dvrá kèní jø̀ngjǿng léshì long òng svng nvmùà. Nvmuk dvrá wa we nø wv́ngzà dvcì dvgø̀ng rì yv́ng kèní léshì longe wa kà íe. Wedø í rvt nø nvmuk dvrá wa lòng nø nvmuk dvrá yv́ng kèní léshì long we vsvng wa lòng nø wv́ngzà dvcì dvgø̀ng rì yv́ng kèní bung long we tiq pè íe vzø̀mnaq wa pè nø. Wedø í rvt nø yapè vzø̀mnaq bunglv́m rvt nø tvlú shvrà rì shvngbe dvgǿ a dv́ngshaq í nà kvt nø kagǿí má wa nø rvtø̀ òng mvhøq ò rvt nø cāì we wa í vngà mèí. Inìgø rvtø̀ yà ang nø adø tiqkvt ní adø ne cv̀m waí a lòng rvtø̀ tuq ràe wa nø shǿngshaq íe. Yadø vzø̀mnaq yapè nø bunglv́m tvlú íá mì wa kàó. Wekvt nø yapè nø kadø í we tiq pè í lòng e má wa nìnø dvgoq bv̀n yà taq gvzá jang we koqkv́m tiq pè íe wa nø shø̀n yà. Daniel kàru 8 tut 23 ciq taq shø̀n we dvgoq bv̀n yà taq gvzá jang nø yadø í we tiq pè íe wa nø shø̀n yà. Vrá Kristu kaq vtúshú pè wa nø ang bø̀ng nø wedø gvtø̄ we. 1 Yohan kàru 2 tut 18 ciq taq nø cv̀mré rìé akvt nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ í ráì Kristu kaq vtúshú mvme bunglong bunglúngì yalòng rvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ í ráì we sháìe wa nø shø̀n yà. Wervt nø ang kaq nø Kristu kaq vtúshú pè wa nø beshø̀n we. Wekvt nvrá dvrá mvcv̀n pè wa nø dvrá cv́n mvtá pè. Gvray vgv́lshaq í we dvrá rì shànshér kàru taq vl we dvrá rì shvngbe kaq vtùò pè. Ya pè íe. Ya pè í nà tù lúk nòe wa nø shø̀n we rvt nø dvrá mvcv̀n nø vtù pè wa nø gvtú we. 2 Tesaloni 2 tut 3 ciq 8 ciq taq shø̀n nò we nø vmv́nglv́m vgvnshaq pè màdvtánshì daq dv́ngte angni we lòng nø shini màhøm ra shø̀n wa nø shø̀n yà we rvt nø vmv́nglv́m vgvnshaq pè wa nø gø angkaq nø tø̄ we. Angkaq nø dvdushaq íe wa we dø. Wedø í we rvt nø, vmv́nglv́m vgvnshaq pè, yapè mvtuq dv́ngte nø, shini ngàmaqí nø sara e, wa nø shø̀n we o, wedø í rvt nø, yapè tuq daq kvt nø, Gvray nø, gvza dvshàlv́m angpv̀npv̀n, dvkilv́m angpv̀npv̀n, yadø í rì, bung long e, wa nø, shø̀n we kvt nø, 2 Tesaloni 2 tut 3 ciq taq nø vmv́nglv́m vgvnshaq pè wa nø ang bø̀ng nø tǿ yà ngà. Vzø̀m naq gø màvl lò we yv́ng nø vmv́nglv́m vgvnshaq íe yv́ng nø wa nø wedø vmv́nglv́m vgvnshaq pè wa nø we yv́ng nø vl yà ngà. We rvt nø gvray kaq vtù sórí dvrá mvcv̀n pè vmv́nglv́m vgvnshaq pè mvtuq daq dv́ngte angni we lòng nø shini mvtuq ra wa. We rvt nø yalòng kaq vgám kíò nø í we nø rvcv́ng cèrì í. Shànshér pvlàcè ngàm vdáì we rvcv́ng cèrì. Yarì mvlù bǿò dv́ngte nø wepè kaq shini vgá mò rvt nø dvtánshì màshvlà v́l nø v̄le yakvt. Inìgø màdvtánshì yàng nø shini í yapè íe wa lòng kagǿ gø mvshashì. Wedø í rvt nø ngàmaq nø akvt nø tvlú ang nø dvtánshìlv́m rvt nø wa íe. Inìgø rvcv́ng cèrì gvray ang pvlàcè vl we rvcv́ng cèrì mvlù bǿò dv́ngte nø shini ang nø máshaq wedø v̄le wa kà í, nøngmaqí shá lúnshìe. Wekvt nø rá yapè nø kadø í we tiq pè íe ma zø̀m naq wa pè nø Vyà nø shvwi shvyǿ we vsvng kaq yùm we vsvng yadø í we tiq pè íe wa nø shvgùn bv̀n yú 5 tut 6 ciq taq ya we yv́ng vshø̀n yà ngà ó. Wekvt nø vrá Daniel kàru 7 tut 8 ciq taq shø̀n ò we nø vrø̀ngcè wa nø shø̀n we. Í we vrø̀ngcè wa we nø jø̀ngjǿng vrø̀ng svng nø mòà. Yapè vzø̀m naq bung long yalòng kaq vl yà ngà we íe, vrø̀ngcè wa nø we yv́ng nø tø̄ yà ngà ó. Dvgá ni tuq ra we koqkv́m pè wa nø Daniel kàru 9 tut 26 ciq taq nø tǿn dvgá ni tuq ra lé wa nø Daniel bàng taq Daniel kaq gvray yà lò we tǿn dvgá ni tuq ra we íe we rvt nø Yarì nø tǿn gøm gøm ra we angni yalòng we rvt nø yalòng kaq svng, dvzik vduq ngò nø chik vdiq ngò vl yà ngà Daniel kaq svng we tǿn dvgá ni tuq ra we koqkv́m pè a nø gø tǿ yà ngà. We rvt nø we pè tuqlv́m nø kadv́ngte akvt nvmvrà mì wa kà ngà mèí cing ra laq lú ni. Wekvt nø Daniel kàru 11 tut 31 ciq taq nø yapè tuq ra kvt nø ang nø vrø̀l vsat nø vlonge wae. Shini shí nø mvshì nø wedø ang gø vl nø íke vrø̀l vsat mvnshì nø yapè nø vlonge wa nø shø̀n yà ngàò. Wedø í rvt nø yapè mongdàn nø gøm tuq nø jø̀ngjǿng tuq ràì móng døngtáng kaq svng angí øp lú ngò we. Inìgø 7 nǿng wawa íe angí øplv́m rvtnø. 7 nǿng vdòng wawa gvna yà màvng kaq svng nø gvray pè ó. Wervtnø angí øplv́m yadø dvdaqshvlv́m nø 7 nǿng dv́ngte wawa vle wae ó ang. Ang móng dàn nø we rvt nø vrø̀l vsat nø vlòng e wa nø shø̀n yà ngò e. Wekvt rá ang nø ang vdè gvray ǿngà e wa nø dvtánshì lòng e wa e. Daniel 11 tut 36 ciq taq shø̀n yà ngò e í. Yadø í we ngà nø gvray ǿngà e ngà svng noq ra e nàmaq shvngbe nø wa nø Yerusalem shànshér tø̀ng nø yv́ng a ang døt shvrúngshì lòng nø Ngà svng nvmé noq ra e wa nø wedø í lòng e wa nø ngàmé svra rì shø̀ nø we nø nø taq we mø e yadø í we tiq pè. Mànoq mvdaq ngà svng wa nø í. Yadø í lòng we tiq pè í lòng e wa nø shø̀n we. Ang nø mòng dvzǿ dvpéshì nø bung lòng e. Daniel kàru 11 tut 24 ciq taq wa we nø. Ang nø kadø í we tiq pè í lòng e wa nø. Gvcvt bv̀n yà yadø í pv̀n dø gvzá daq nø. Gvzà jang we tiq pè íe wa nø lv̀ng dø̀m taq ang nø gvzà gvcvt paqzí vl we tiq pè íe wa dø ang nø vtv́ngshaq jang dø ang nø í bum long we íe. Wedø í rvt nø ang nø yadø í we, mòng dvzøl nø í mòng dèní laq kadø íe. Rvgaq vsvng shvngbe móng døngtáng nø, tu yv́ng gø a yv́ng gø a dø jáng shì nø, a dø gø màvl màshvla dø íe ó. Yadø í lòng kaq, ló yadø wàì, yadø ngàí yadø wàng bǿngà. A lòng yv́ng cáy ètú shì nøng wa nø, ngàí yadø wà lv́m íe wa nø. Angí nø gvcvt vjø̄n lú ngòe wae. Welòng taq gvcvt, welòng taq vrá nø cáy túshì. American rì gø túshì longe, Russia rì, Miwa rì gø túshì longe, Arab rì gø túshì longe, wekvt nø Israel rì gø túshì longe welòng taq Israel vgō pè túshì bøni kèní we yv́ng tiq kukaq nø shvngøt nǿng wa lòng we nø bedan jí kala mìn kàí na lòe, weyòng pv̀ng lú mò we íe. Weyòng Israel vsvng vgō pè cáy túshì bø kvt kèní wa wa weyòng shvngøt nǿng lòng pv̀ng nø ngvtshì lòng we íe ó. Wedø í rvt nø yarì ngàmaq í nø juding kèní sháì kvt nø o, yakvt nø mvnvn yaq mye wa nø. Inìgø yarì shini mvtuq vzv̀ng kaq, màhǿm vzv̀ng kaq nø rvcv́ngcèrì zv̀ngzv̀ng muqlàng kaq nà bin bǿì. Ngàmaq lv̀ngpv̄ng, ngàmaq vleá mì mèpv̄ng wawa bø̀n long rì íe yarì. Inìgø yalòng pv̀nglv́m rvtnø nø Israel koqkv́m pè weyv̀ng tø cáy túshì bø welvng kèní pv̀ng bøà we íe wayo. Weyv́ng kí koqkv́m pv̀ng lú ngòe wa nø shø̀n yà ngà we íe. Shø̀n shé kà bø taq. Wekvt nø móng døngtáng kaq øplv́m, móng døngtáng vsvng dvcì í dv́ngte shvngbe kaq øp gømlv́m gø ang íe wayo. Shvngøt nø vdòng taq nø ang nøt íe, ang kaq svng vzíshaq íe, vmíng ana shvngbe gvray í ang kaq svng vzíshaq í kvt nø shvngøt nøng we vdòng taq nø ang nø o gvzà vchvngshì nø dvzaqshì longe o. Wedø í we tiq pè íe wa nø shànshér kàru taq chø̀n yàng e we rvtnø móng døngtáng kaq øplv́m kvt øplv́m rvtnø gø ang kaq tvleshaq íe wa nø shø̀n yàng e we rvtnø móng døngtáng kaq øplv́m rvtnø nø dèní tiq vní yá bìcé shvngøt móngdàn vleò akvt høshaq yàng kvt wedv́ng vní yá rvzé móngdàn kaq øplv́m rvtnø nø kagǿ kvmshì maò, inìgø yapè í lòng mèbà. A yv́ng shø̀n yà we nø, akvt móngdàn we lòng. Gvzà dèní yv́ng rvtnø we lòng laq mvshø̀n nì. Ya, Nebukadnezar kaq dvtán yà ngà we. Mvshǿl taq vyà ngò dvgvp nø móngdàn tiqcé lòng wa nø gvshø̀n yà ngàò. Móngdàn tiqcé lòng. Wa nø shø̀n yà we Revive Roman Empire wa nø. Shini Roma dárì Roma móngdàn kaq. Vrá tiqkvt shvzøng lú ngòe wa nø shø̀n yà ngà. Inìgø Rom dárì akvt Roma móngdàn wa lòng nø European EU wa lòng dèní la nø akvt vnícé rvzé móngdàn dv́ngte í yà ngà o. Vdà point win we. Mvdø̀ng nø we lòng í zø̀ng lú ngò nø. Weyv́ng kèní vgō pè nø vzø̀m naq wa nø weyv́ng kèní rvcv̀m lú ngòe wa lòng í. Akvt ní nøng í má dv́ngte wa lé ràì. Weyv́ng okvtaq pè rvcv̀m ngò we nø o. Vzv̀ng nø okvtaq màvl UN dø je, secretary wa wa vl we íe. Inø gø akvt nø yù lá mì rvt íe wa lv́m dø íe kvt nø okvtaq angké vgō rvcv̀m bǿà okvtaq tiq pè vl we yv́ng gø. Wervt nø yamvdò, vbung vshung wa nø, mvdøng nø yamvdò gvtvng shì yv́ng kèní í lòng we, bung lòng we yamvdò yv́ng kèní vzø̀m nø EU wa we, European nations wa we, ya yv́ng kèní bung lòng we tiq pè íe wa. Inìgø yarì European wa we, yarì nø vgō wáshì nø í lòng we inìgø tiqcé mungdàn wa nø shø̀n yà we nø dèní la tiqcé mungdàn nø mungdøng táng kaq svng shø̀n ò we íe, mungdøng táng gø̀m lú ngò e wa lòng nø, wervt nø yalòng nø kv̀mni European nations wa lòng nø bø̀ng wa rǿò nø we yv́ng kí léshì lòng we øplv́m mungdøng táng kaq øplv́m nø dèní la yadø shvngøt mongdàn, o, shvngøt pv̀n, shvngøt vpo èzí yv̀n we, yalòng í rvcv́mshaq yà mì, mongdø̀ng táng kaq svng nø, tiqcé wál wa vwá lò nø. Yalòng kaq svng nø, American nø zun wan wa we, o, zun wan wa lòng nø, nèmè dèdaq tiq wa kà e, we lòng nø, Canada, United States, Mexico, arì shvngbe nø zun wan wa lòng taq íe. Wekvt nø zun tu nø dong America shvngbe nø zun tu taq íe. Wekvt nø Europe lòng nø vshe Europa, vnaq Europa wa nø vní yòng wa wal bø ayang amì lò e nø wal shaq í yòng mei we nø. Wekvt nø Asia nvng nø, Asia nø mvme ke we í rvt nø. Asia nø zun nø shvmòng a wa lòe. Far East wa we, wekvt nø Vlebai wa we, wekvt nø Dong wa we, vshø̀m wal vwá lòe, vwá shaq íe shø̀m wá lò wá shaq. Wekvt nø, ko Middle East wa we, werì Arab mongdàn rì shvngbe werì nø tiq mong, tiq òng wa nø. Weyv́ng kèní rá pvng kaq, dong kaq í we mongdàn shvngbe nø, Africa nø tiq òng wa í lòng e. Wekvt nø rá Australia daq nvng, wekvt nø New Zealand wa lòng nø gvtiq dø, welòng tiqcé mongdàn chap vwal gø, wedv́ngte kiq shvjv́n màlá mì. Í we welòng, angmai vwal shaq í we, welòng øp gømlv́m dvpvt nø, cao we, akvt dèní la íe, kapè í øplv́m íe wa lòng a, o. Wervt nø, tiqcé mongdàn wa lòng nø, yalòng kaq shø̀n we íò. Shvngbe, dvgø vdv́ngshaq yà mì ya, yalòng nø, wedø í wervt nø. Dèní la nø, yapè bunglv́m rvt nø, cao we, tiq lòng wa, ngv́mshì dvshv́me. Wekvt nø, yapè nø, kadø í we tiq pè í lòng ma, vzø̀m naq yapè nø, Gvray kaq svng shvyǿm mvtv́n kà shø̀n longe wa nø dvtan kàru vshø̀m tut, pungwàciq vchuqciq taq shø̀n yà ngà we o. E yapè nø Gvray kaq svng shvyǿm mvtv́n kà shø̀n long we tiq pè íe wa nø shø̀ne. Wekvt nø mvshá ì nø shvngbe mvdv̀m dvshv́ngshì nø shvringshì long we tiq pè íe wa nø. Vní Tesaloni vní tut vbìciq taq shø̀n yà ngà o. Yadø í we tiq pè koqkv́m vzø̀m naq wa pè nø yadø í we tiq pè møt gvlv́ngshì nø í longe wa nø shø̀n yà ngà we vní Tesaloni taq shø̀n yà ngà. Vzø̀m naq í nø vshø̀m nǿng tiq ka mung dvzø̀llv́m kagvp lòng sat lú ngòe wa nø dvtan kàru dvgø̀ tut ní cé shvngøt ciq nvng tiq Tesaloni pungwà tut vshø̀m ciq taq shø̀n yà ngà. E yalòng nø ayv́ng vshø̀m, shvngøt nǿng íe wa bǿshà we pè í øplv́m nø. Inìgø vshø̀m nǿng tiq kaq høq nò kvt nø. Ang í nø kagvp we lòng kaq, mòngzø̀nlv́m wa we kagvp we lòng kaq. Caq nø nø. Vweyv́ng kèní wa ang nø, ngà nø gvray, ngà kaq noq ray wa nø. Ang weyv́ng Yerusalem, shànshér tø̀m nø taq. Gvtv́ng sì nø ang rung nø wedø í lòng we o. Welòng kaq shø̀n ò we ye. Wekvt nø ang nø vrø̀l vsat sórí vlòngé wa nø ang móngdàn nø angí wa we bv̀nlì rì nø vrø̀l vsat mvnshì nø í lòngé dvtan kàrun dvgø̀ tut nícé shvngøt cì taq shø̀n yà ang móngdàn ang nø vrø̀l vsat sórí vlòngé wa nø shø̀n yà. Wekvt nø ang nø Armagedon mvzàn taq shaq nò nø shì vme wa. Í we rá ang dvmá nø dvzǿm dvbān we lún lú ngòe wa nø dvtan kàru, o, Daniel kàru tiqcé tiqtut bìcé pungwàcí taq shø̀n yà. E, yapè nø vzø̀m naq yapè nø Armagedon mvzàn wa we yalòng taq kvlaq ke bǿò nø shì nø wedø í v̄le wa í we. Yapè nø todø shì yv́ng kèní zun rvzíí ang dvmá rì shvngbe zǿmban nø yadø zun long weí yadø í we tiq pè í longe wa nø shø̀n yà ngà. E, wervt nø shìshaq yá mì we dvmá gø zǿmbanshaq íe wa nø dvtan kàru tiqcé shø̀m tut dvshø̀m ciq taq shø̀n yà ngà. E, yalòng nø gvzá dàlv́m dø í we tiq pv̀n íe o. Shì yá mì nìgø tó dvzǿmban lú mì we. E, yadø í we vzø̀m naq wa we nø jø̀ngjǿng cáng Satan pèí nònggùn kèní bv̀nlì wa nø í we tiq pè vsvng nø ínìgø vsvng nònggùn kèní mø̀í dø vzø̀m naq wa we o. Yapè í ang vdor dì yapè í lv́ng lú ngò lòng nø ang Jórnòng gø̀n kùngwà shaq nø cáng pè yv́ng kèní cáng pè zíò e. Cáng pè zíò nø bv̀nlì wa long we tiq pè í vsvng nø ínìgø. Wekvt nø shì høq yá mì nìgø ang dvmá nø zǿmban sórí vlòng e wa nø Dvtan 13 tut 8 ciq taq, yadø shø̀n yà ngà. Wekvt nø vzø̀m naq yapè í nø Yuda vsvng rì kaq dvkiò nø shvt lú ngò yapè í vrè lú ngòe wa. Ya, vzø̀m naq í ø mò we nila nø vsvng shvngbe nø tiqlap svng wa móng døngtáng vsvng shvngbe nø tiqlap svng wa rvyøng shø̀me shvngbe ínìgø a yv́ng a shø̀m nǿng tiq ka kaq vzø̀m naq pè we yv́ng a ngà nø gvray ngà ngà kaq noq ray wa nø í lòng. We rvtø̀ taq Yuda vsvng rìí noq ngø̀ mò we nìnà shaq nò nø shvrú ngò we wà lú ngò we yarì shvngbe nar dvzá rò nø ngà kaq wa noq ray dvgá kaq noq mvlúnshì vlang nøng wa nø angí vl lú ngòe wa o. Yuda vsvng rì kaq nà lú ngò wekvt wa wa Yuda vsvng rì nø a mø̀í dá rì ngà mv́ng noqì we gvray nø jøng í pè svng noqì we yapè nø mø̀í dá rì wa nø Yuda vsvng rì wekvt vshat longe wa o. Wervt nø ang kaq svng vtùò we nø shvngbe móng døngtáng shvngbe nø tiqlap vzø̀m naq nvng í vm kvt vzø̀m naq kaq vtù lú ngò we nø Yuda svng tiq dvcì wawa í longe wa ang wawa rip longe. Weyv́ng kèní vtù kelv́m í lòng kvt nø o weyv́ng kèní nø vshvtlv́m vgv̀nglv́m wedø í we wa bùng lòng kù íe wervt nø Yuda vsvng rì kaq dvpí vrèò nø shvt lú ngò nø Yuda vsvng rì nøt vshat nø í lòng dvgvp mí vzø̀m naq nø shànshér rì nvng ó wa we nø Israela vsvng rì kaq shànshér vsvng rì wa yarì nvng ó cìl vshvtlv́m dvbung lú ngò nø yarì svng jòrlv́m rvtnø mìng vkv́m gø gvray yv̀ng kaq vzíshaq íe wa ó. Wekvt Yuda vsvng rì kaq Yuda vsvng rì nø kadø shì nìgø laqshì yapè kvt nø tù ràe wa nø angmaq nø let mvmyaqshì ang kaq nø vtù lú ngò móng døngtáng nø tiqlap í mrì gø Yuda dvcì dvgø̀ng rì wa wa yarì í nø ngàmaq nø let myaqshì mvdaqé lo wa nø yarì kaq vtùlv́m wa yaq wà lú ngòe wa nø shì nø Wekvt nø yapè í wà lú ngò we nø, vzø̀mnaq í wà lú ngò we, vzø̀mnaq ang bv̀n lì nø, kapà í lòng má wa nì nø, vsvng rì shvngbe móng dø̀ngtáng vsvng shvngbe kaq, vchuq yá vchuq cé vchuq wàì, yalòng, ang gàng yv́ng mø̀í nì nø, gwar taq ó, vrū shì ràe, wà yalòng, vrū tiq gǿ gvmvngv́m lún mvlúnshì yalòng. Kèní, wedø wà lú ngòe, wekvt nø, lutshìlv́m yv̀ngà nø mvwvng wa rì nø shvt lú ngòe ó. Weyv́ng, shvt yv́ng, vbá vdu long we svng gø vl long e. Tiqmaq nø kadø gvngà nø mvwvng wa nø, gønshaq vmv́ng mvkvmshì rì nø, weyòng nvmbat shvgvp shvbø rì nø, vløplv́m màlá nø, gønshaq vmvng e, gønshaq mvlúnshì wa nø, shø̀nshé kàru dø kà rvtshaq íe. Wedø rvt nø, nvmbat weyòng, dvcaq lú ngò pè gø, 666 wa nø í, welòng lv́ng lú ngò pè gø, vzø̀m naq pè í lòng e ó. Wedø í rvt nø, ngà maq nø, akvt nø gvzà mvrà mì nà í e, wervt nø tvlú dvgǿ shì rà e, wa nø. Ngà maq, nøt taq dvdvm rà e. Vzø̀m naq rø bø̀ng, mà dvcaqshì we gǿ nø gǿ vrv̀m nø, wv̀nnǿm gø mvlúnshì. Nvm gø mvlúnshì wa, nàdá, kadv́ngte nàdá nìgø nvm gø mvlúnshì. Kadv́ngte nàdá nìgø, dø, wvnǿm gø mvlúnshì, wenìlà taq we dvjvt lòng we ó. Nvmv́m gø mvlúnshì, wvnǿm gø mvlúnshì, svríshì nø we yv́ng wa, jø̀ngjǿng ni í rì nø shí gø kvmshì rà lòng ku íe, wedø í, máshì nø wedø í we svng gø vl lòng wa í. Wedø í rvt nø, yadø í we rvtø̀, angni tuqlv́m, wáshìe. Wa nø, Dvtan kàru 13 tut, 15 ciq taq, nvmv́m gø màshvla, wvnǿm gø mvlúnshì we angni í lòng e, wa nø shø̀n e ó. We rvt nø, yà angni nø, vzv̀ng lap kaq, ngà maq vzv̀ng lap kaq, tuqlv́m wáshìe. Wekvt nø, cáng Satan koqkv́m, a lò we bø̀rìn kangshé nvng rvgaq taq dvjá daq e yalòng nø kapà svng shø̀n nò ma wa nìnø. Wedø shvngøt nǿng vdòng taq í lòng dvgvp nø, Yesu nvng ó, ang mèpvng cv̀n we rvcv́ngcè rì vtv́nglv́m rvtnø. Tvrà dvgǿ ràì ó, tvrà dvgǿ rà kvt nø muqlàng nvng yadòng taq nø cáng rì pà shvngbe adòng nø wa wa vchàng dáng rà mø vlè yv̀ng màni ya kvt nø. Cáng Satan rì. Wedø muqlàng tiq dvtv̀ng, vní dvtv̀ng, wa dvtv̀ng. Yadv́ngte kaq ang nø vl kvt nø, ayv́ng kèní angmaq kaq svng nø akaq lung ràì dvjá nø wervt nø, Mikael wa we, Mikael yapè nø cìlvtúshú Gvray dvzá rò pè wervt nø dìlv́m rvtø̀ yùlá mì wa kvt nø loq nàì dim nø zvngzvng nàtù dáò wa nø dvzá yó weyv́ng muqlàng taq changdáng ràmø cìlvshvt longe wa nø shø̀n rò. Cìlvshvt long we muqlàng dvzv́r Mikael nvng ang dvzv́r rì udø nø udø shaq nø nø udø nø udø dv́ngkíò nø vba tø̀m kaq svng nàmaq v̀llv́m nø vba tø̀m taq íe kvt nø taq ràmø changdáng ràmø vl mvlúnshì wa nø vba tø̀m kaq angmaq kaq svng lùng daq we wa nø, ayv́ng ya bø̀rìn kangshé wa we o, darì bø̀rgo wa we nø, cáng Satan kaq shø̀n nò we íe. Taq ràmø vl mvlúnshì kvt nø, muqlàng changdáng ràmø íe dèní la gvlv́ngshì we í nø gø, pvng kaq, rvgaq tø̀m kaq dvjá daq nø, lùng daq we, wa we lòng kaq shø̀n we íe o. Dvtan kàru 2 tut 9 ciq taq wedø shø̀n yà ngà ó. Rvgaq tø̀m høq lùng daq we, wae. Wekvt nø, cáng koqkv́m pè nø, rvgaq svng lashì daqì nø, rvgaq tø̀m nvng nvmok dvra, rvgaq tø̀m vsvng rì nvng nvmok dvra lè, mvhøt longe, wa nø. Nvmok dvra, ayv́ng dvtan kàru 12 tut, vní, 12 ciq taq shø̀n yà we í. Inìgø ayv́ng vshø̀n nò we. Nvmuk dvrá wa we nø jø̀ngjǿng nvmuk dvrá svng wa we mø̀í. Nvmuk dvrá wa we nø wv́ngzà dvcì dvgø̀m cè pè shvngbe kaq. Yuda vsvng wa we nø, Yuda vsvng rì nø, angmaq nø, Gvray vsvng wa nø, dvt dvt we daq, wa shaq í, dvgá rì nø, nvmuk dvra nvng shvbóng rì ngà, we rvt nø, nvmuk dvra, nvmuk dvra wa we nø, dvgá dvcì dvgø̀ng rì, vsvng rì kaq svng í wa. Nvmuk dvra rì nvng, mv̀ng nø vl dvshà lóngé, wa nø yapè rvgaq tø̀m kaq tuq daq kvt nø, we dvshø̀n yà we íe. Wekvt nø rá yapè intelligence genius, yapè nø kadø í we tiq pè í lòng ma wa nø nø intelligence genius, Daniel kàru 7 tut 25 ciq taq wa we nø, he understands deep and dark sentences wa nø shø̀n yà. Yapè nø gvzà rvnaq we kàrì. Kagø gø mvsing mvrà lò rì, yarì nø sing rà lò rì, yadø í we tiq pè. Intelligence genius wa we nø, shanøt taq, intelligence wa nø shanøt svng. Shanøt kaq svng gvzà daq we genius wa kènø, vgong sung í we tiq pè í lòng e, wa ang dø daq we svng wa. Wekvt nø rá, oratorial genius wa kvt nø shø̀n we kà taq gø Daniel 7 tut 25 nvng Daniel 11 tut 36 cì taq shø̀n. He speaks great words and marvelous things. Wa, shø̀n we kà dang taq gvzà jang we tiq pè í lòng e, wa nø shø̀n yà. Wekvt nø politically genius wa kèní nø, nèngàn yé dang, nèngàn yé taq nø, ang dv́ngte daq dø í we svng nø màlò. Wa nø shø̀n nø, ang nø gvzà daq we tiq pè í lòng e. Welòng nø Daniel kàru 11 tut 21 cì taq shø̀n yà. Gains power through flattering and praise everybody. Yapè svng nø, yadø pvlè taq shú zv́ngàò dø í we í, yapè í nø gvzà dø, vsvng kaq dø lin jòr nø, yadø í we yún jòr nø, yadø í we tiq pè í lòng e, wa nø, shø̀n nø. Commercial genius wa we, dvtan, o, Daniel kàru 8 tut 24 cì taq. Commercial wa kèní nø zibwa ye yalòng kaq shvngbe kaq. Mungdøngtang kaq ang í wa zø̀m lú mò we, o, mungdøngtang yalòng kaq. Yadø í we tiq pè í lòng e, wa nø shø̀n we. Wekvt nø military genius. Wekvt nø military wa kèní nø pin cìl shvtlv́m dang taq. Gvzà daq nø jang we tiq pè í lòng e, wa nø. Dvtan kàru 19 tut 11 cì nvng 19 tut 19 cì taq. Yadø í we shø̀n yà. Ang dø daq we svng nø màlòng wa nø shø̀n yà. Wekvt nø administrative genius, administrative wa kèní nø, øp gøm we, yadang taq genius wa kèní nø, bóngsung ang dv́ngte daq we nø màlòng. Wa nø shø̀n yà ngà o. Dvtan kàru 13 tut 2 cì taq. He shall be great authority. Ang nø tv́ngshaq. Vmíng vkv́ng vlòng we tiq pè íe, wa nø shø̀n yà. Wekvt nø, lv̀ngdø̀m taq nø religious genius, religious wa kèní nø, noqngø̀m we taq, gvzà daq we, jang we tiq pè í lòng e, wa we rvt nø, vdø noqngø̀m tvrà shvngbe taq gø, ang í wa wa, vdø jit dvhø̀m nø í lòng we. Dvtan kàru 13 tut dvshvt ciq nvng o, vní Tesaloni ní tut vbì ciq taq shø̀n yà ngà. Yadø í rvt nø yapè svng nø mungdøngtang vsvng shvngbeí noq lú ngò nø yadø í we tiq svng í lòng e wa nø shø̀n yà ngà í. Mungdøngtang vsvng shvngbeí vlǿm má mò nø yapè mv̀ng nø jø̀ngjǿng íe wa nø í. Noq lú ngò we tiq pè í lòng e wa í yadø daq we tiq pè í lòng e wa. A yv́ng, vzø̀m naq bunglv́m tvrà, dvtúshú tvrà, wáshú nø shvngøt mvdò, a lè yadè nila ang American móng taq nà lè. A yv́ng, Illuminati wa we, dvgá wa nà we mvdò wa we. 1771 nǿng taq. Germany móng dàn taq kèní bung yàngì. Nv̀mlat nvkú, Egypt móng taq aya, Egypt móng kèní tiq pè dì ráì we, akvt, Germany yv́ng, we yv́ng, Germany University rì taq, college rì taq pà ngò nø we dvwà yà we íe. Í we yalòng, í we yv́ng kèní bung ráì Illuminati wa we, dvgá nà wa, wa nà we mvdò wa we tiq mvdò wa we. The Council of Foreign Relations wa we, nèngàn chá ye dv̀ng kaq daq we ya American taq, vzú yaq yv́ng a le Council of Foreign Relations wa we tiq mvdò a le we kvt nø Bilderbergs a lò we, the Bilderbergs wa we tiq mvdò a le we kvt nø Trilateral Commission wa we Trilateral vshø̀m sòng í we. A yv́ng America, the UN, the we kvt nø ko Far East yv́ng kèní, Japan vbáì, o kà kèní nø, í, vshø̀m mvdò. Tri wa lòng nø vshø̀m wa kà í we, trilateral. Yadø í we mvdò. We kvt nø Club of Rome wa we. Roma club wa we í, yadø tiq mvdò a le. Ya mvdò í, shvngbe mònggàn, shvngbe mòngdø̀ng tang kaq, tiqsé wal dv́ng bǿà we, ya mvdò í, mvdø̀ng nø ya mvdò í wa we í, Rome of club wa we dø, Roma club wa we tiq mvdò a le. We kvt nø, the New Agers wa we o, kit gala dit ming kai na lo e, yadø í rì kaq shøl shu wa nø tiq mvdò bø e, yadø, yalòng kaq svng New Agers a lo we o, yadø í we tiq mvdò a le we kvt nø lv̀ngdø̀m shvngøt mvdò wa mvdò kaq, ya mvdò kaq vjan yan zí nø yadø gvsat gvlà yarì vjøn chu nø United Nations wa we, mònggàn wv̀n bongpong wa we, yalòng gø shvngøt vpoq èzí lòng taq tiq vpoq taq mònggàn wv̀n bongpong gø vbáì. Yadv́ngte shvngøt mòngdàn nø tiqkvt, tiqkvt, tiqkvt angmaq dvkømshì we í, kadø wàì nì, kadø wàì nì wa lòng. Shvngbe vrashì nø yarì yadø, vzí we washì nø wa we íe. Yarì, United Nations wa we yalòng bø tiq club wa wa íe. Vpoq vzí shvngøt lòng. Vl yv́ng kèní werì vjøn lú ngò lòng. Kaq svng í. Yà ngò nø dí bíò nø wedø. Mvyø̀ ní yadø í rì nø wa we íe. O, wedø í rvt nø. O, akvt nø jø̀ngjǿng yù lá mì. Vzø̀m naq wa pè dvtánshìlv́m angni nø yùl ráì pà íe wa nø, shvngbe í síng rál ràe, yùl ráì wedø í we rvt nø kvt nø ngàmaq nø pán dvshat vl ràe wa nø í, yadang vzø̀m naq dang kaq svng, shvngøt dvtú mvyǿ we nø, yadang pè íe shvngbe mòngdø̀lòng we lún nøng.